Fójoror nuwas fúrai de gónta ór goi. Aijjó fuain gúm, la ilaha illallah, abar añár foillé noóibo nuwas. Añár gom táile noóibo, añár fuain sóindor saá foribó hámaha. Añár fuain sóindor hámaha jahannamottú basá fela foribó. Añár báiyain, wallahil azim, bicí afsúsor hotá. Yáni añár fuain de duniyat kamiyab óiballa, cúndor gorí zindigi goríballa, ham faballa, yáni macákil nogoríballa, gom tákiballa, bicí kucíc gorí. Kintu e fuaware jahannamottú basaballa fikir hom gorí. Akbar dalil, ek lombor dalil, fua gúm zar óiye añára matá di nofarir. Ekká gorí matá di, dubar matá di, ar tuli nofarir. La ilaha illallah. Toi añára fua ibare duniyar musibottú basair. Toi jahannamor oin tuka nobasar. Osol ziyán niki zindigi, duniyar zindigi, hoddinna zindigi, yanolla bicí bafir, ziyán niki ek lombor zindigi, mohóno morasar zindigi asé, yanolla naka nobafi. Antel añár fua gúm kar óiye. La ilaha illallah. Añí nuwas añár fuar tuli kiyá nofarir? Añár fua uçí baade nuwas foijjé né nofoijjé añí sual kiyá nogorír? Ebbar goille arbar kiyá nogorír? Subhanallah, hodún maincóre hoile hode, hoi hoi tákiyum niki, nosiyot di di tákiyum niki? Nosiyot diya tá foribó. Morasar nosiyot diya tá foribó. Nuh aláihis salam koumoré dawot diyé dé 1000 bosór fan, إلا خمسين عاما. Musolman noóileyó dawot di di táikke. Ele moro fan, la ilaha illallah. Ó báiyain, Allaré dhoro. Allaré dhoro, fuain suain dóri. Nuwasor pabondi do. Nuwas yián, ziyán, nuwas yián Allah subhanahu wa taala foroz goijjé dé hát asman uore. Kiyólla nuwasor ahamiyot diyé dé. Ar forók de musolman loi kafer loi nuwas. العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. Nuwas eri dile kafer ói giyé buli hoór, ek ottó nuwas zodi eri dile, Rosul sallallahu alaihi wasallam de kafer ói giyé hoór, la ilaha illallah, ó Allah. Ó Allaré dhoro re, ó báiyain, ó boinain, ma hásatan ma bafaindóre hoóidde, tuáñra nizor nofsóre jahannamottú basali noóibo, nize gom óile noóibo, fuain suaindór hámaha fikir goró. Ek nombor fikir nuwasor babote hámaha gorá foribó. Nuwas kintu foroz, fuainde bout cóitani goré. Mogor nuwasor mazé ehtimam bicí diyó. Unumá mana goró, torbiyot do bála. Ek nombor diya foribó nuwasor mazé. Nuwas zodi thík gorí foródde óile, incállah, ar ek din gom ói zaboi. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Nuwase fahshattú, gunáttú, kobira gunáttú, dhoóñr gunáttú basa. Allah subhanahu wa taala beggúnore hedayet dók. Allah subhanahu wa taala beggúnore toufik dók. Nuwas san tam mozin foribálla, okto mozin foribálla, nuwasore